ایہہ لوڑا بڑا ٹیلنٹڈ ہے، اس وچ بڑا ٹیلنٹ ہے، ایہہ مختلف آوازاں کڈی سکنا ہے۔ تے اتھا پر ہک کاں آیا بیٹھا سی، اس کوئی آواز کڈی ہے تے کاں اس نے ہتھا وچ اچھی تے بیٹھا ہے۔ کدے اس طرح ہویا کہ تساں آواز کڈی ہویا تے کاں تساں کول آئی گیا ہویا؟ ہاں، آئے وے۔ کتنی واری آئے؟ بہوں واری۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ کہنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساری فلم ہے فیر حاضر ہاں جی اک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ اس ویلے میں آئی چکیا ہاں جی روڈ پر باہر۔ اج موسم ہے جی، او تاں کافی سہانا ہے، ہلکے ہلکے جھڑ چڑھے، سورج جیہڑا ہے جی، او جھڑاں وچ ڈبیا، کوئی تپش نہیں ہے، کوئی کجھ نہیں ہے، یعنی کہ اج موسم جیہڑا ہے جی، او ہے ٹھنڈا ٹھار۔ تے اگے پچھے جانے نا بہت ہی سوہنا موسم ہے، تے اساں وی اسے وجہ سوں باہر آئی گئے آں۔ اگے پچھے تساں اگر تکو نا، تے عوام وی جائی رہی جی اگے پچھے پھرنے تے ترنے واسطے۔ او وی اکھاں کھولی تے سورج تساں تکو، تساں نظر اچھنا ہوسی ہے نا۔ پتہ اس طرح چلی رہیا ہوسی ہے کہ چند ہے۔ تے عوام وی کجھ سپیڈاں جائی رہی ہے جی اگے ڈڈیال شہر آلی طرف۔ ساڑے جیہڑے پاپے ہن جی، او وی ڈڈیال شہر چ بیٹھے ہونے، او وی اگے پچھے کونی اچھنے، اگر اگے پچھے اچھنے تے اساں وی انہاں ہوراں نا انتظار کرنا پینا ہے۔ تے باقی اج او آخی رہے سن کہ اج اساں آئی رہے ہاں جی تساں نی سائیڈ، اس وجہ سوں میں جیہڑا باہر نکلی آیا جی، او بغیر موٹر سائیکل سوں نکلی آیا۔ تے باقی ہن جیہڑا مہاڑا دورہ ہے نا جی، او اپنے ٹھکانے تے ہے جتھے اساں بچپن چ بہنے ہونے ساں جی۔ جلے آں ہن بنی پر، اس نی صورت حال چیک کرنے کہ اس نی صورت حال کیا ہے، اس چ پانی کوئی چڑھیا یا کونی چڑھیا۔ باقی ساڑی اتھا جنازہ گاہ، اس نی صورت حال کیا چلی رہی ہے، او وی چیک کرنے آں جچر ساڑے پاپے اتھا پہنچنے۔ پاپے اساں کی پتہ ہی ہے جچر اتھا پہنچنے تے انہاں کی لگسی ہے ٹیم۔ اس ویلے میں آئی چکیا ہاں جی بنی نے اپر، باقی پار تساں تکو نا گراں جیہڑا ہے نا جی، تے او تے صاف ستھرا نظر آئی رہیا۔ بن تساں تکو نا تے بنی چ اتنا پانی میں بڑے عرصے سوں بعد تکی رہیا ہاں اور آیا وی جیہڑا ہے نا جی، او وی بڑے عرصے بعد اتھا آیا بنی پر۔ پانی جیہڑا ہے نا جی اس طرح کدے نہیں سی چڑھیا ہویا۔ جے اگے چڑھنا ہونا سی نا، تے او تے بنے سے ہی چڑھنا ہونا سی، تے ہن باقی تے میں ہن اتھے اپرا تکر آئی گیا۔ ہور اس طرح بارشاں ہونیاں رہیاں نا، ایہہ پانی جیہڑا ہے جی، اتھے اپرا تکر آئی جاسی ہے، روڈا تکر۔ فیر اس چ تساں پاویں مچھیاں سٹو، پاویں کچھوے سٹو ہے، پاویں مگرمچھ سٹو ہے، او پرورش پاسن ہے، کیونکہ انہاں لبسی ہے خوراک وی، اور اس تو بعد ٹھنڈا ٹھنڈا مٹھا مٹھا پانی وی لبسی ہے۔ باقی آ تساں نظر اچھنی ہوسی ہے جی جنازہ گاہ۔ جنازہ گاہ جیہڑی ہے نا جی، او تاں باہروں پلستر ہوئی گیا، تے اندروں وی ہوئی گیا، تے باقی تساں تکنے سو جالی شالی لگی ہے، تاکہ کوئی بندہ غیر متعلقہ اور کوئی جانور جیہڑا ہے جی، اس نے اندر نہ جائی سکے۔ ظاہر ہے جانور اس نے اندر جاسن ہے، تاں اس نے اندر کرسن ہے گندگی۔ فیر جنازہ گاہ جیہڑی ہے جی، او وی ناپاک ہوسی ہے۔ تے باقی ہن اساں اپنے بٹے تے بہنے آں، اتھا بہنے آں، تے اپنے پاپیاں نا انتظار کرنے آں کہ او کیہڑے لے پہنچنے اتھا، تے فیر اساں جلنے آں اگے پچھے۔ اتھے ہی اساں کی انتظار کرنیاں کرنیاں ساڑا پاپا وی لبھی گیا جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر جی، اپنی سناؤ۔ فٹ فاٹ۔ سب سے پہلے اپنا تعارف کراؤ نا عوام کی، باؤ نا۔ ماڑا محمد سہیل ناں آ۔ کیا جا سوں؟ عرف سرکھی۔ عرف سرکھی۔ ایہہ عرف کسا کیہڑا سا ناں بھائی؟ اپنا عرف ناں دسو نا، اپنا ناں دسو، عرف وچ۔ عرف کیا آخنے تساں کی؟ او تھاڑے کٹو ہوئی سی۔ نہ، نہ، کٹن نہیں ہونا، اتھا سارا کجھ سامنے سامنے ہوسی ہے اور دیہاڑی دیہاڑی ہوسی ہے۔ ناں دسو جی، ناں تے دسی رہے سہیل، عرف کیا؟ اس کی پہلے کٹو نا۔ نہ، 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 کٹنا کجھ وی نہیں ہونا۔ سارا سامنے ہوسی۔ او دوبارہ بناؤ نا۔ نہ، نہ، دوبارہ نہ بنانا۔ ایہہ تے سارا شغل میلہ ہی ہے۔ ہور سناؤ، کدھر گئے سو؟ میں پھرنے آستے۔ کیہڑی جگہ؟ اے سمروٹھا۔ سمروٹھا؟ ہاں۔ آئے ادھروں او تے سمروٹھا کدھر ہے؟ سمروٹھا تے ادھر ہے۔ میں ادھروں آیا۔ موٹر سائیکل پر آئے ہو؟ پیدل۔ پیدل؟ اس گرمی نے موسم چ؟ ہاں، کیا؟ اس گرمی نے موسم چ تے واہ مانی جہاز لبیا تے اساں پھراں تراں تے تساں پیدل اچھنے دے ہو۔ تے ہن تساں جلے ہو؟ ہن تو نہیں تکیا تو بیٹھا، میں سر انہاں نال ملی چو۔ مہربانی ہے تساں نی۔ ہاں۔ تے اتھا کسا نے گھر رہنے ہو یا ویسے؟ نہ۔ جاسو سرکھی واپس؟ بس جاساں نا مڑی، تے پھرنے آیا۔ پھرنے سے اتھا کیہڑی خیری جگہ ہے پھرنے آلی؟ آخنے سو میں جاساں دبئی، دبئی شبئی کونی گئے ہوئے؟ گیا ساں، مڑی آیا۔ مڑی آئے ہو؟ کیا وجہ؟ ویزا نہیں لا کے دتا اگے۔ اچھا، ویزا ہی نہیں لگایا تو واپس آ گیا ادھے راہ چوں؟ بھیجی اوڑیا نے، جلو پترو۔ کدھروں مڑے ہو؟ گجر خان سوں؟ نہ، نہ، توڑوں۔ توڑوں؟ ہاں۔ اگلا ویزا نہیں انہاں دتا ہے؟ ہاں، ہاں۔ کتنے ٹائم نا ویزا کنی تے گئے سو ہے؟ میں دواں نا کنی گیا ساں۔ او، 2 مہینیاں نا؟ 2 سالاں نا، 2 مہینیاں نا؟ سال نا۔ تے فیر کیاں مڑی آئے ہو؟ دوئے سال نا کونی دتا نے ننگا۔ اوہو، زیادتی ہوئی ہے جی۔ 1 سال نا دتا۔ اللہ پچھا انہاں کی بڑا ڈاہڈا۔ میں ہن نی واری ویزا کجھ لگا ہی نہ آیا۔ اللہ خیر کرا جی، اس ڈاری لگنا، اسی پرے کرو ہے۔ سائیڈ ہو، تے باقی اساں اپنے پاپیاں نا انتظار کرنے آں۔ اتھے اساں بیٹھے ساں، اپنے پاپیاں کی اساں فون کیتا جی، تاں اتھاں خبر ملی ہے کہ چاچے کی بڑھی گیا تموڑی، تاں جلے آں انہاں کی ہسپتال ٹیکہ لوانے سا، تاں فیر اساں ادھر نہ اچھن لگے۔ تاں اتھے فیر اساں کی اک ہور پاپا ہور ملے، ساڑے بہت ہی پیارے پاپا ہے جی، انگلینڈ سوں آئے اتھے پھرنے ترنے واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک صاحب۔ اگے تساں منہ بنایا سی بڑا مندا مندا، کیا ہویا سی؟ او، کیا کراں ہن؟ موٹر سائیکل چک ماری گیا کیا؟ او ماری گیا چک۔ ایہہ بنا پیا، موٹر سائیکل چک ماری گیا کیا؟ سٹینڈ۔ سٹینڈ ماری گیا؟ او لئی گیا۔ اچھا، نیچے کرنیاں لگا تساں کی؟ ہاں۔ گٹے پر۔ بچی گئے ہو نا؟ بچی گیا۔ اساں سنگ جولاں یا ڈاکٹر کول؟ نہ، مہربانی ہے جی۔ تے کدھر گئے سو؟ اے ادھر گئے ساں کوٹھی تے۔ کوٹھی تے؟ ہاں۔ ہوا لوانے سے؟ ہاں۔ کیڑی؟ پکھے نی یا اے سی نی؟ پکھے نی۔ پکھے نی؟ ہاں۔ اے سی نی کونی لوانے ہوئے؟ اے سی نے مزہ ہی نہیں اچھنا۔ مزہ نہیں اچھنا؟ ہاں۔ کیاں؟ پکھے نال زیادہ مزہ اچھنا۔ تتی نالا بھی ہوا دینا تے نال ٹھڈی بھی۔ ہاں۔ اپروں اج آنے موسم بڑا سوہنا ہویا تے اگے پچھے پھرنے والا موسم ہے۔ ماشاءاللہ، صحیح زبردست ہے یار۔ کونی گئے ہو اگے پچھے پھرنے واسطے؟ کوئی نہیں، ہن جاساں۔ کتھے؟ پھرنے ٹرنے۔ ڈیمے پر کتھے؟ بازار۔ بازار؟ گپاں لانے واسطے؟ نہ، بال کٹانے واسطے۔ بال کٹوانے واسطے؟ ہاں۔ کیاں؟ گھروں آخیا نے کہ؟ ظاہر ہے جی، لوڑا جوان ہے تے ٹور ٹار بناسی ہے تے کل کوئی رشتہ لبسی، اگر ٹور ٹار بناسی نا تے رشتہ کتھوں لبسی ہے؟ فیر رہسی ہے اسے طرح مسواک مارنے آں راہے اچ ادھر ادھر۔ اے ہن جاسی ہے بازار، گھر سامان دیسی ہے، تے فیر نکلی جاسی خادم آباد والی سائیڈ، تے اتھے کٹاسی ہے بال۔ آئے ہائے ہائے، اتھے ہی بیٹھیاں بیٹھیاں اساں کی پتہ لگا جی، اے لوڑا بڑا ٹیلنٹڈ ہے، اس کول بڑا ٹیلنٹ ہے، اے مختلف آوازاں کڈی سکنا ہے۔ تے اتھے اپر ہک کاں بیٹھا سی، اس کاں آواز کڈی ہے تے کاں اس نے اتھے بچی تے بیٹھا ہے۔ میں اے تے واہ، موجاں ہوئی گیاں۔ ہاں جی، اے ٹیلنٹ تساں کتھوں سیکھیا آ؟ اے بس سیکھی گیا، سیکھنا پئی گیا۔ کیاں؟ اے بس شوق ہونی۔ شوق ہے؟ تے آواز کی کڈی تے دسو نا، لا اساں کی۔ اے دیسی کائیں والی آواز ہے یا پہاڑی کائیں والی آواز ہے؟ ہن کیا پتہ ہن۔ کدے ایسا ہویا کہ تساں آواز کڈی ہویا تے کاں تساں کول آئی گیا ہووے؟ ہاں، آئے وے۔ کتنی واری آئے؟ بہت واری، کئی واری میں اسا کڈنا تاں آئے سے۔ ہاں۔ تے ہن کونی اچھنے؟ ہن یہ جی، یہ جے حالات ہوئی گئے، ہن کاں اچھنے کونی کول آنے، دور جائی نسنے آنے۔ چھوڑو۔ اے ساڑے سو بڑا کاں ہے۔ ہاں۔ ہن دوروں نسنے ہیں۔ ہاں۔ صرف کائیں نی آواز کڈی سکنے ہو یا اور کوئی آواز بھی کڈی سکنے ہو؟ اے ہی بس۔ بس؟ اگر سونے سے میں مختلف آوازاں کڈی سکنا۔ کوئی ایسا گانا شانا تساں اچھنا ہے، کوئی نعت اچھنی ہے جیہڑی تساں سنانا چاہنے ہو؟ گانا، نہ ہی گانا اچھنا، نہ ہی اساں اے شوق ہی کونی رکھیا۔ نعتاں نا بھی شوق رکھیا ہوسی نے؟ نعتاں نا رکھیا سی، جیڑا شوق تھیا سی، او تے نعتاں ہن پڑھی نہ سکے۔ تے ظاہر تساں پڑھی نہ سکے تے شوق بھی مٹھا ہوئی گیا۔ باقی کہڑے محلے رہنے ہو؟ اے ادھر کھیری نے۔ اے پار گراں سنیا؟ ہاں۔ گھر سو اتھوں نظر اسی یا نہیں اچھنا؟ نہیں، اتھوں نہیں نظر، او چھپیا ہوا سی۔ اچھا، انہاں کوٹھیاں نے پچھے آ؟ ہاں۔ واہ، کیڑی روڈ جانی ہے؟ ایلی جانی ہے یا او پاروں جانی ہے؟ او پاروں۔ اچھا، او پاروں جانی ہے۔ تے تساں اتھوں اتھے آئے ہو موٹر سائیکل پر پھرنے واسطے؟ ہاں۔ بڑی گل ہے۔ پٹرول سستا ہوئی گیا کیا؟ پٹرول دا داڑھی والا مہنگا ہوئی گیا، تے ہن تے تاں تساں موٹر سائیکل پر پھرنے ہوئے۔ میں تاں آخنا موجاں تساں کری ہوئی ہیں، تے اتھے تاں لوک تو کوئی پیدل ٹرنا شروع کیا، تے تساں ہن موٹر سائیکل کڈنا شروع کیتا ہے۔ اساں ساڑے بھی دیہاڑے نیڑا ہے۔ نیڑا ہی ہے؟ ہاں، اساں بھی ہن لتاں بڑی ٹرساں۔ فیر اللہ اللہ کریا کرو، اللہ اللہ۔ بنی سو اٹھی تے اس ویلے میں آئی گیا جی اگے، پاپیاں نی گپاں شپاں بجھیاں تے بڑا انجوائے شوائے کیتا، آوازاں شازاں کڈی گیا سی جنا کائیں شائیں نیاں۔ تے باقی اک جنا ملیا سی، جیڑا آیا قطر سوں اتھے واپس دو مہینے نے اندر اندر ہی مڑی آیا۔ تے باقی ساڑے پاپے کونی آئے، کیونکہ چاچی کی بری گئی سی تے مڑی تے او پھر اتھوں واپس ہوئی گئے، کیونکہ انہاں نے لوانا سی انجیکشن۔ تے مڑی جیڑی سی نا جی او کوئی زہریلی سی، فیر ذرا اپنا ٹیکہ شیکا لوانا سی تے او واپس ہوئی گئے۔ تے باقی او پاسے تساں تکنے سو علاقہ تساں نظر آئی رہیا ہوسی، اے جا علاقہ ہے نا جی، او ہے کھیری راجگان۔ باقی ادھر تساں تکنے سو تساں نظر آئی رہیا ہوسی کھیری نے جنگل۔ انہاں جنگلاں وچ شیر، گدڑ، چیتے، لومبڑ، یعنی کہ ہر طرح جانور پایا جانا جی۔ اتھے میں سنتا کہ اتھے ہاتھی شاتھی بھی اچھنے تے رہنے، یا ملاقات کوئی ہوئی کدے ہاتھی شاتھی نال۔ جی جان، اس لیے چلو میں آپوں آخاں کہ واقعی اتھے ہاتھی شاتھی رہنے۔ چلو کوئی چیڑا شیڑا گائی چوڑا ہاتھی شاتھی ہوئے ہوسن، او محلے کسے بیا ہوسی، تے کہتا میں سمجھی نہ ہویا کہ اتھے کوئی جنگلے وچ ہاتھی شاتھی رہنے ہیں۔ تے باقی اے تساں تکنے ہوسن روڈاں نے سائیڈ پر بوٹے، تے بوٹے جیڑے لگنے جی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگنے۔ باقی اے ساڑا پاپا جی ہے ٹرک کی نہیں تے اپنے ٹکانے تے ٹرک نے اندر انہاں جیڑی باہی ہونا جی، او باہیا ہوا سونا، یعنی کہ باہی ہوئی ہونا ریت۔ باقی ظاہر عوام جیڑی ہے اپنے گھراں وچ لائٹاں شائٹاں بالی تے اساں وی جلاں اپنے گھر نیرا پینے سوں پہلوں، کیاں کہ ساڑے کول تے لائٹ شائٹ ہے کونی ہے، تے اساں جیڑے آئے ہوئے آں او لائٹاں سوں بغیر ہی آئے ہوئے آں۔ تے جلنے ہن گھر تے نال ہی سوں کہ نئے اجازت، اس دعا سوں خدمت، اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کول حاضر ہونے سے، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔